काकसा, ओ प्रभु काकसा, कई ठंड पड़ी री आज। ए पीरिया, ठंड की तो पूछ मत, यो रायड़ो देखी ले, खार जमी आज तो, बर्फ जमी ग्यो बर्फ रायड़ा पे, कई रायड़ो वेगा यो। अरे धुंधड़ भी कम है कई, मु घर थी कुड़े भेंसा लेने आयो नी। अरे 8 बजी री, तो ही आलो वई ग्यो मु, अतरी धुंधड़ है ने। अरे नगेज नी आई रो। अरे 7 बजे उठ्यो तो, तो कद धुंधड़ कोनी थी। अरे 1 घंटा में अतरी आईगी धुंधड़ कि हामे आदमी नगे नी आई रो। अरे पीरिया, जमाना की तो पूछी मत एश, पाणी घणो पड़ी रो है, फसले वगड़ी री है ने, धुंधड़ देखी ले तू ने, फूल मार वी री है ने, या बर्फ जमी री है ने, कांदा का भाव कोने। अरे सारी खाना सीते हेल के तो किसान। अरे काकसा, थाके यहाँ गाम गोयरे रायड़ा में अतरी खार जमीगी, बर्फ जमीगी। मारे वहाँ खार के मेरे रायड़ो उबो, वण में कई वी रो वेगा। आज तो पूरो रायड़ो खत्म हुई जा ठंड में। मु तो होसी रो तो के रायड़ो हऊ रियो, हऊ रियो, हऊ पाणी पड़ी ग्यो, मारे पाणी कम मलियो तो, तो हऊ फूल की शक्ति ने मारे पाणी पड़ी ग्यो तो बढ़िया रियो। पर ये तो उल्टो काम हुई ग्यो है तो, अणी धुंधड़ ने सब फूल मार कर देगा, मारे ने खार ने सब मारी फरिया को नुकसान कर देगा। का रे पीरिया, तप वप लगा नी का रे, तापी लां, ठंड अतरी पड़ री का रे। अरे, हाथ ने वात ने सब करड़ा वई ग्या है, आवाज ही नी खड़ री। जा, थारे वाड़े ही रो मु, तप लगावा। थारे मारा वाड़े पुराने सारो ने भरतो पड़ियो, हऊ लगा दे फांसरी। वाह, मु जईन तप लगाऊं, थी आओ। अरे, रायड़ा को सब नुकसान वई ग्यो। कई वेगा अबे, मन लागे गयो रायड़ो हूँ सालेगा अबे। फरिया आवा की टेम थी ने, ठंड ने बाज लगे। सब बगाड़ दियो खेल ठंड ने। का रे शुक्का, ये हेवरा पेली मारे खेत आड़ी थी केती हीरो काट थी हो, हैं? अरे हेवरा पेली कई काम करवा बले जावे, उस काम करवा गयो तो मु तो। का रे शुक्का, हेवरा पेली तो हाथ मुंडा धोवा जावे। मारे खेत के वहां हाथ मुंडा धोवा गयो तो तू। अरे प्रभुदा, अरे हाथ मुंडा धोवा जरूर गयो तो। थारे खेत के वहां थोड़ी गयो कई। थाके यहाँ तो थाके खेत के हेड़ा पे डब्बो भरने, वहां खेर है तो वहां डब्बो भरने गयो तो मु तो। थोड़ा आगे गयो तो मु तो वहां गोयरे। ठीक है, हमजी रो, खेत के ही दे लूँ। मारे खेत के हेड़ा पे घणी गंदगी हुई रही है, पासे आड़ी। मने तो दो तीन वक्त आता जता देखी लियो है। तू कई कीन देण को मतलब कई है? कदे ठंड ठंड में नाम थारी लू उतार दूं मु। ओ प्रभुदा, होसी हमजी ने कीजो। थाके यहाँ कदी गयो मु? थाके हेड़ा पे तो पग नी रख्यो मने। खाली थाकी खेर के वहाँ डब्बो रह जावा, के डब्बो भरी ने जाऊं मु। मु तो आगे जाऊंगा गोयरे। थाने देखियो मु? ना फालतू नाम ली रहा है। एक तो ठंड पड़ी ने ऊपर से दिमाग खराब कर रिया है। नी आवा थाके यहाँ काल ती डब्बो लीने। डब्बो दूसरी जगह ले जावा। मारा नाम रावो वगैरह लगे थाने। एक तो अणी रावा में ठंड पड़ी तो सब रावा की फूल मार वईगी ने ऊपर से गंदगी कर रही है। कदे काटवारी राखो ना कोई रावो। प्रभु, यो खेत देखी ले। सब तो फूल मार वईगी ने। कई आधो कट्टो रावो नी खड़े अणी 1 बीघा को। ये रावा काटेगा ही। ये ऊपर देखी ले। यो बर्फ जम्यो थारे अणी रावा पे। लोगा के सुमटिया भरो थी तो इतरू जगह राखे अंडे। का रे शुक्का, मु सुमटिया भरियो थारे, हैं? या थारी वाट है हाथ मुंडा धोवा जावा की? ये मारे खेत को हेड़ो मल रियो तू। वहाँ पंचायत ने सीसी वणई रखी, वण पे ज्यादा जोर हो रियो थारे। सीसी पे नी जा, आड़ी के गोयरा आड़ी कोनी। ते गाम गोयरे बीच में ती गडारा होते। नहीं नहीं, काल ती एक खेर भरनी बंद करूँ मु। घणो सुमटिया भरियो मु लोगा के नी। ए प्रभु, थारे फायदो थो, मु यहाँ निकलतो जो। अरे, घणा हुना डांडा खाड़िया मने थारे अणी खेत में थी। मारे कई वहाँ, आप ही मा केतो काल ती मु वाट बदल लूँ, हाँ। ना ना, फिर कोई फोन लगावा रो कौन, कतरी बार फोन लगाया मने थारे, कि का रे हुना डांडा सदिया थारे खेत में। शुक्का, तू तो अबार को अबार पासे विन जा का रे। यहाँ हिद्दो हिद्दो मत निकल, पलट वापस। वहाँ सीसी वणी रखी, वणी रोड पे हिन जा घूमी ने। यहाँ हिद्दो पड़े तो यहाँ हिन जा तू। तू तो अबार वापस ही मत जा का रे, पलटीन जा। प्रभुदा, थाने मो अतरी ठंड में हिद्दो निकरवा थी रोक्यो नी, देखजो थी। अरे, एरे मेरे का हुना डांडा लई ने नी वारिया नी तो मारो नाम भी शुक्को कोनी। हाँ, बाद की बाद में देखा, अबार तो आप निकलो, पासे विन जाओ। लागे तो लागे 5-10 मिनट, घूमी ने जाओ आप तो काम में। शुक्का ती पंगो लियो थो तो नाना, बाद में देखूँ मु। अबार तो चुपचाप मु घूमी ने जाई रह्यो है। क्या क्या ती आई जा दिमाग खराब करवा यार। एक तो अणी धुंधड़ ने, ने बर्फ ने दिमाग खराब करी रख्यो, ने ऊपर थी यो कम पड़ रियो हो कई। अरे प्रभुदा, थाके खेत के मेर के पासे दो बड़ा बड़ा पोटा पड़िया। अरे, मु लागे हुना डांडा पोटा करिया पासे। अरे पीरिया, तू नाम मत ले वहाँ पासे हेड़ा को। गंदगी गंदगी वी री में। करिया तो करवा दे पोटा। हुकई जा, बाद में लाका। नमस्कार दोस्तों, आप कमेंट करने बताजो माए कि आपके यहाँ धुंधड़ कसी पड़ रही है, ओस कसी पड़ रही है और फसला पे बर्फ जमी कि नी जमी, कमेंट जरूर करजो।